Mai Natureza ou l'alma de ls lhugares. Sabemos que hai muitos cielos i que para alhá solo las almas buonas puoden chubir. Las de ls homes buonos chúben pa l cielo de ls homes. Las de ls lhugares galanos chúben pa l cielo de ls lhugares. I l'alma dua mai chube siempre pa l cielo de las mais. Mas hai ciertas almas que, de tan buonas que son, até puoden chubir para mais que un cielo. Por eisemplo, l'alma de la Mai Natureza. Para alhá de chubir pa l cielo de las mais, chube tamien pa l cielo de ls lhugares. I cumo se fai ua alma buona? Essa yá ye outra cumbersa subre la qual nun hai muitos cunsensos. Dependendo de ls tipos de cielos i de l tipo de fés, ls cadernos de ancargos son mui bariados. Quanto a las almas de ls lhugares, ls porblemas inda son muito mais bicudos. Hai eilhi a modo ua simbiose cumplexa, porque ténen que ser ls homes a ancuntrar la sue alma. Por eisemplo, ls sítios adonde nunca uns uolhos houmanos pousórun inda nun ténen alma. Ou melhor dezindo, son almas penadas que spéran que uns uolhos de home ou mulhier la ancóntren. Mas la cousa cumplica-se, sabendo que cada lhugar ten tantas almas cumo tantas las que le fúrun ancuntradas por cada home ou mulhier defrente. I l'alma de l negócio, se fur ancuntrada, ten que ser siempre guardada an segredo i nunca se puode dezir a naide. I ye por essa rezon que you nun splicarei eiqui nada subre esse causo. Se quereis saber subre este tipo de alma, teneis que chubir até este cielo. Arrimai-bos. Arrimai-bos a este cielo.